Shalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP, japa pe kita tading, siorati Kata Dibata, bahan PJJ-nta periode 26 Juli seh 1 Agustus tahun 2026. Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab keleng ateNdu nemani kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Terpuji Kam, Bapa, i bas kebujurenNdu, dingen ajari pasu-pasu pe kami tetap i bas kami ngorati Kata Dibata. Terpuji Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus sehken kami toto ras sembahyang man Tuhan. Amin. Bahan ogenta tersurat i bas kitab 1 Kronika 29 ayat 14 seh 16. 1 Kronika 29 ayat 14 seh 16, bageken kami man banta, bagenda katana, Daud muji Dibata. Sebab bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man baNdu, sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca man baNdu. Kai si enggo iberekenNdu man kami. IetehNdu maka ibentasi kami geluh kami bagi kalak perlajang ras pertandang, bali ras nini-nini kami. Wari-wari kami lepas bagi awih, dingen la lit pengarapen kami. O Tuhan Dibata kami, enggo ipepulung kami erta enda kerina, guna majekken rumah pertoton guna kemulian gelarNdu si badia. Tapi kerina e reh i bas Kam nari, dingen Kam nge empuna kerina. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Si kelengi Tuhan, temanta ialoken kami i bas Tuhan nari. Sekali nari, ialoken kami i bas Tuhan nari, ikawitken ras tata nilai keugaharian. Bagi sieteh ras-ras, kitab 1 Kronika ntah pe 1 Tawarikh 29 ayat 14 seh 16 si jadi bahan PJJ-nta enda, maka secara khusus i bas pasal 29 nuriken karena bagian terakhir ntah pe penghujung, nah, kegeluhen Raja Daud. I ja paksa si e pembangunen rumah pertoton langa ibenaken, sebab enggo itetapken Dibata maka Salomo si merupaken anak Daud, ia me pagi si mbangun rumah pertoton e. Janah si menarik perhatian, ntah pe hal unik, Daud enggo mpesikap kerina keperlun guna mbangunsa, alu cara ngelitken emas, pirak, besi, kayu, batu permata, bage pe kerina persembahen si iperluken. Kerina enda ipepulung arah kalak Israel ntah pe suku Israel nari. Kerina kalak Israel mbereken si enda ndai alu meriah ukur, tanpa merasa dipaksa, dan memang tidak dipaksa. Erkiteken si e, Daud ngataken bujur man Tuhan, ipenangkihna toto pengataken bujur man Tuhan i bas ayat 14 seh 16 enda. Enda me jadi isi pertotonna. I bas buena persembahen si terpepulung, Daud la merasa bahwa e gegehna. Daud tidak memuji dirinya, ntah pe Daud la mujiken bangsa Israel. Tapi sebalikna, Daud ngakuken maka kerina si terpepulung e rehna i bas Dibata nari. Jadi, tidak ada kesempatan guna mempermuliaken manusia. Sebab kai? Manusia si merekensa persembahen ndai, persembahen ndai rehna bas Dibata nari nge si tuhuna. Selanjutna, siperdiateken ayat per ayat, maka ayat 14 enda sada pernyataan. Nah, sada pernyataan si nuduhken kiniteruken ukur Daud. Daud me raja si mbelin paksa si e i tengah-tengah bangsa Israel. Lit kuasa i bas ia, ihamati ia, janah ia bayak gelarna sekalak raja, kadena pe lit secara sukat-sukat doni. Tapi si lebih luar biasa arah si e kerina, maka ia labo ngakuken kai pe bage. Maksud kami, i lebe-lebe Dibata, iakukenna maka dirina labo ise pe. Iakuina ia tetap orang kecil, orang biasa, kalak perdosa. Enda ertina situhuna ia labo layak. Labo layak ia, tapi Daud ngejapken maka kerina si lit i bas dirina bekas pemere Dibata. E maka nina Daud i bas ayat 14, "Sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca man baNdu kai si enggo iberekenNdu man kami." Intina si kelengi Tuhan, kerina si persembahken kita man Tuhan, kerina si persembahken Daud man Tuhan, situhuna rehna bas Dibata nari. E ula kari lit senta, lit jabatenta, siakap e gegehta, siakap e usahanta, lang. Peluang, gegeh, kesempaten, ide, rehna bas Tuhan nari. Megegeh kita ncari, lit taneh man cameten, e rehna bas Dibata nari bage. Daud ngakuken maka manusia terjeng mengelola, terjeng mengelola, janah Dibata si mada kerina si kelola manusia ndai. I bas ayat 15, ipersingeti Daud bangsa Israel, maka kepeken kegeluhen enda ntisik ngenca. Kita kalak perlajang nina, kata perlajang ras pertandang, i je ngingetken mulihi perdalinen Abraham, Isak ras Jakup si nggeluh bagi sekalak musafir pengembara. Wari-wari kami lepas bagi awih dingen la lit pengharapen kami, ertina la ndekah, tidak ada yang kekal bagi awih. Adi enggo kenca reh matawari, ya, enggo gelarna ya, berubah, menghilang, bage ka kegeluhen manusia. Manusia, jabaten, pendahin, erta, akan berlalu begitu saja. Kinibayaken itadingken pagi kerina e bage. Jadi ula pelciksa kal itagam, ula kari kai si enggo reh ku bas jabunta, ku bas dirinta, lanai kita nggit mpedaratsa guna jadi kemulian Tuhan, guna nampati kalak musil, guna nampati pembangunan gereja misalna. Kita enda nggeluh ntisik. Kerina nge sitadingken, kai si buniken kita kari, kai si la ateta ndarat e pe sitadingken kerina. Jadi lebih baik memang, ya, hidup berbagi, hidup menjadi berkat. Jenari bas ayat 16, iakukenna mulihi kerna pengakunna, i ja ndai, adi siperdiateken ayat 16, maka, "O Tuhan Dibata kami, enggo ipepulung kami erta enda kerina, guna majekken rumah pertoton, guna kemulian gelarNdu si badia. Tapi kerina e rehna i bas Kam nari, dingen Kam nge empu kerina." Ipepulung e, labo ncidahken hebat bangsa Israel, tapi tuhu-tuhu guna kemulian Tuhan, sebab mulihi kai si ngasup ia mberekensa pe erkiteken Dibata nge si mberekensa man bana. E maka si kelengi Tuhan, arah pertoton Daud enda, doa ucapan syukur ini, banci sidat nilai-nilai keugaharian si penting. Pertama, kesadaren maka Dibata sumber kerinana. Kai sidat kita ola akap gegehta, tapi e pemere Dibata. Kalak nggeluh i bas nilai-nilai keugaharian, lanai memandang kebayaken e erkiteken usahana, tapi si e kerina pemere Dibata. Adi pemere Dibata, tentu gunana man dirinta bage pe erguna man kegeluhen kalak si deban. Ola kita lupa nampati. Lit pembangunen gereja, meriahlah siakap muat bagin, adi janji iman kin janji iman, adi adangen kin adangen, ola akap utang. Malemlah ateta, adi ertanta e iatanken Dibata guna ngelitken bahan-bahan bangunen i bas sada-sada pembangunen rumah pertoton. Ula kari enggo kenca reh bas kita rejeki, lanai ateta ndarat, lanai ateta nampati. Kiniteruken ukur nilai keugaharian. Bagi Daud, la pernah membanggaken ia ketuana, ia pemimpinna, ia la pernah mujiken dirina bahwa erkiteken kehebatenna, maka terpepulung keperlun-keperlun, emas, pirak, besi, permata, ras si debanna, e kerina iakuina erkiteken Tuhan. Mencapai target misalna pepulung dana e, la ia turah i je pengakunna, "Aku nge ndea, adi la ndea aku labo banci begah," nina misalna, tentu la ngena ate Dibata. Ia tetap mpeteruk diri i lebe-lebe Dibata, padahal pencapaianna luar biasa. Sadar ia, dingen iakuina, pencapaian si luar biasa e pemere Tuhan. Jenari nilai keugaharian pe banci siidah arah pertoton Daud, nggeluh alu secukupna, ertina mampu bersyukur, mampu mencapai tahap cukup, janah la ikuasai materi. Sebab kai? Nggeluh enda ntisik ngenca, kinibayaken e la banci jadi pusat kegeluhen. Selanjutna si kelengi Tuhan, sekali nari nggit mere ntah pe nampati, e pe merupaken nilai keugaharian. Nilai keugaharian bahwa kai si lit bas kita selain man dirinta, erguna ka nge ia guna kegeluhen kalak si deban. E maka, tetaplah kita nggit nampati. Kalak si enggo lit i bas ia tata nilai keugaharian, mengecilkan ego. Mengecilkan ego, la teraku-aku, tapi kerina iakuina rehna bas Dibata nari, janah ngejap ia, geluh enda ntisik ngenca bagi awih nina ndai. Jadi kerina si lit i bas dirina, ipakekenna guna si mehuli si ngena ate Tuhan Dibata. Enda me si kelengi Tuhan, mudah-mudahan tersampat kita i bas ngangkai peraten Tuhan, hidup dalam keugaharian, mampu untuk mengatakan cukup, mampu untuk rendah hati, dan kita tidak dikuasai materi, tapi justru si lit bas kita siakui bas Tuhan nari, janah nggit kita si lit bas kita pemere Tuhan e sipakeken guna nampati kegeluhen kalak si deban. Terpuji Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Bapa, keleng ateNdu, enggo idat kami arah kataNdu. Bagi Daud, Tuhan, ajari kami meteruk ukur, ajari kami i bas kerina pencapaian-pencapaian, bahkan kesuksesen kami. Iakuken kamilah enda bekas pemere Tuhan. Kerina si lit bas kami enda Kam empuna. Ajari kami makekensa alu payo, ajari kami makekensa guna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Erkiteken AnakNdu Yesus Kristus ertoto kami man Tuhan. Amin.